Hai ripengrang, sakantinan good morning. Da·alni video-de anga na·simangna mingsa aganatna gita sikenga. Namgiparangna ong·ja, indiba namgijagiparangnasane. Dingtangmancha ia matchu cha·ugiparangna anga ia video-ko tariatengane. Na·simang matchu cha·ugiparang simsakbo. Na·simang haida rim·a man·a man·genchim ong·ode, na·simangde haida siani chance-ba dongane, mitamrangde ku·chingtokengaha na·simangkode janggiko ma·kim ma·atna ine mingade. Unigimin na·simang indake dakpajachina, na·simang simsakchina gita an·tangtangko taripabo. Na·simang tangka paisa dongjagenchim ong·oba, ba dilgenchim ong·oba, na·simang saksa sakgipinni malna ba saksa sakgipinni jilakana mikboke na·simang cha·ue daknabe. Unigimin na·simang sakantikode rim·a man·genchim ong·ode, haida mitamde jak ja·a stonge mikron otna ine aganenga. Unigimin haida ia indakeba dakbebenaba donga. Unigimin mitamrang ka·o nangtokenga. Ka·o nangtokengjok, indita matchu mangni mang gimaenga. Unigimin mitamrangde sina gita am·engaha. Unigimin na·simang simsakbo. Haida mitamrangde ka·o nangbebee na·simang sakantiko so·otnaba donga. Unigimin dilade dila, na·simang dilmangmange saksa sakgipinni malna bostuna mikboknabe. Unigimin Nokgipa Isol na·simangna pattiaigen. Dilade dila, dilmangmange dongaibo. Unigimin haida Nokgipa Isolo bi·jringe janggi tanggenchim ong·ode, na·simangna dilgenchim ong·oba, na·simang suakpile haida pattinaba donga. Unigimin dilade dila, chinggita dilmangmange gongsa gonggnina je cholko dake, hajira tujira saksa sakgipinni ka·sae itanirangko ka·e, pringna attamna gongsa gonggnina ka·e cha·pabo jedakode. Iarangko ka·eba janggi tangna gita man·aigen. Unigimin anga an·tangba kangal, saksa sakgipinni nanga nangja bosturangkosa, saksa sakgipinni hajira itakosa ka·e janggi tanggipa ong·a. Unigimin na·simang sakantikoba mikrakna gitasa ia video-ko tariatenga. Unigimin ia video-ko nisugenchim ong·ode na·simang sakantian mikrakpachina ine na·simang sakantiko mol·molna kusi ong·bea. Unigimin na·simang aganenga, rim·a man·oba da·a kenabo ine aganengana na·simang saoba saoba haida garirango golpoe iako saoba sajaba knarikna ba knarikakon iarangko aganemingnade agantokenga. Unigimin rim·a man·oba kenabe ine agangenchim ong·oba na·simangsa aganaigen. Unigimin na·simang sakantikode haida ka·o nanggiparang dongani gimin basakobade police-rangnaba information on·gijaba haida na·simangkode songo nokon rim·a man·genchim ong·ode haida doke sate ba siatnaba donga. Unigimin na·simang simsakna gita nanggen. Unigimin na·simang sakanti ia indakgipa kamko ka·ba ka·paja·ode nambegen. Mitamrangde rim·a mancha man·a ong·ode sioba sigija aro tangoba kusi tong·sisa ine aganenga. Haida jak ja·a stonge donnaba dongakon ia indake aganani gitade. Beben haida indakeba daknaba donga. Unigimin na·simang sakanti simsakpabo. Unigimin da·ode timna gita am·tokengaha manderang. Unigimin indita mangni mang gimaani gimin da·ode manderangba timtokenga aro timba timbebeengan manderang. Unigimin rim·a man·jani giminsa, unigimin sengtokbo manderang. De, iakosa agana gita, ia da·alni video-de iasan ong·aigen. Sakantinan bye bye. Namgiparangko ong·ja, ia namgijagiparangnasa, unigimin na·song namgiparang maiko chanchia comment-o, na·simang mai dake angni aganako ong·nikama ong·nikja, na·simang sakanti ong·jagenchim ong·ode, na·simang ong·ja aganataibo, skidapataibo, taridapataibo, unigimin anga na·simangna gital video-ko na·simangni support ka·anichi aganatna gita man·gen. De, sakantinan mitela, bye bye.